Hibang a hunpha hong pia Topa na minthanna nga tahen. Amen. Nipi khat sung tawntung hong pia mi nasep na vawtna te pan zong na tuni na hibang na ama biakhawm thei i hi man zong na sia zong sia tung zong ah i khawm thei a ko zong a Topa hesuakna hi ci na hibang a minthang ko hi. Na tui na te ki sai na Pathian paizia, mihing paizia ci na ka ai. A lai pan a suk ka khen bek i ngawl na dot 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 koi lai ni, versus khiat na ni lai suk. Bang ziam ci le, Pathian paizia le mihing paizia sia a bul hi le, lui lam ta na. Tua sia a kitel he na tu a. Pathian paizia le mihing paizia ziam ci na maw he. Hai bek ngaisun sia, Pathian paizia versus mihing paizia ci tawng ci na. Versus tawng a Pathian taw ki pai tu bang hi tu, a kidem tu bang hi tu tua suak thei bo ci a. Khen lianlian te suk ka koi lai sia tua sia te pe ni ka koi hi ci hong son masa hi. Tua na Philippi alian 2 aneu 4 pan 8 sia sia a belap ing hi. Tua sia sia tu hong sim maw lai kha sa hong sim te hi sia sia son nong ing. A masa na tuni kikupna tu a thubulpi bel ka teal sia sia bang ziam ci le Isaiah 55 maw. 55 aneu 8 le 9 na hi. Tua sia sung ah, Topa in, ka ngaisutna te no a taw kibang ngawl a, ka paizia te no a taw kilamdang hi, ci. Leitung pan in vantung te a khuala za in, keima paizia le ka ngaisutzia te sia no i paizia le na ngaisutna zia te taw kikhuala hi, ci. Ciang a nina, Johan alian 4, aneu 34 na, Jesus in, kei an sia hong sawl pa i thu ka nit tu le, hong piak nasep ka zo tu na hi. I sim na ciang thu na, Topa tung, Topa na effect pe tu na a tha na Topa hong pia sak tahen. Amen. Tu na ki am na khat nei ka tawng. Topa, ka hi a lo, bel lai ka kisin la koma zia ka hi a lo ma. Nangma zia taw om ko leung. Nangma i dei bang in Topa sia bel leung. Nangma thu, nangma thu hong dong a, nangma i dei bang in ngamta hi leung. Topa zawna nga tu ka hi na te. Nangma i na ta ciang tawng cin na tu nong hil a nong tonkhawm tu dei in, ka Topa Jesus min suang hesuak ngen in kong ki ap bang ko dia Topa ciang o. Amen. Pathian zia le mihing zia, ta ki le thu lianliang na, Isaiah kamsang pa i na, 55, alian 55, aneu 8 le 9 na, i ta simsa sia suak ciang sitsit na son ni. Topa in, kei ngaisutna te no a taw kibang ngawl a, ka paizia te no a taw kilamdang hi, ci. Leitung pan in vantung te a kikhuala za in, keima paizia le ka ngaisutzia sia, no i paizia le na ngaisutna zia te taw kikhuala hi, ci. A kikhualat dan sia leitung le vantung za khuala hi ci maw. Hi ta ha thu te sia thu i son tu ha. Hi sia thu kong pai ma pek na, nipi bang na kong ngat thiam ci na, a omsa tung tawn na ka tuat ci na, tu nipi sa hi sia son tu ka tuat hi hoi. Balancing ci na, ming te khat khat. Bangbang balance le, bangbang pai le, pawlpi sung nuam thiam ci dan sia ka ngaisut ki na, pawlpi sung khong thei tu ci na ka ngaisut sung na sung hong mu ci na. Pathian paizia, kisam na tu ngawl thiam. Pathian paizia i pi hi zo ciang a, ei te zong na ma tun tu hi zo ngawl hi ziam ci sia ka thinsung om mi na. Sawl na ma tua he an na hi sia thu ka son hi ci sia ka son nuam sa hi. Tua hi na Pathian paizia le mihing paizia te ka son tu ciang na, khatna, Pathian na thinsung en hi ci sia thu. A nina, Israel te ngal a sim ciang na, Pathian deina, Pathian zia, Pathian thu a dok ciang na ngal zo ci sia, mun thum pan na son tu le, Pathian zia, Pathian dan, Pathian dong ngawl a ngamta te sung pan na, mihing thum te lel na thu son tu a, tua zaw ciang na, ei te i zo thei tu sia Pathian muanna le Pathian taw kipawlna le Pathian tung ah i sep i vawt theampo dokna, tua sia hi ci sia sia. Son suk na ngai suk ni. Tua na thinsung en Pathian. I biak Topa Pathian sia, thinsung, i thinsung hong musit sia thong ye. Hong musit sia hi ciang a, a chan thong sung en ni da. Saul kumpi pa sia, Israel kumpi tu a dei ngawl na, a hang om hi, a hang sia lo de sam to. A hang om. A hang sia bang ziam ci le, a tom in son le Pathian thu mang ngawl hang. Pathian thu mang ngawl hi ciang a, Israel te kumpi tu a Saul teal hi ka sam na, Pathian na dei nawn ngawl hi ciang, ama ni a dang khat Samuel teal sak hi. Samuel teal sak ciang a, Samuel na, Samuel tung ah Pathian na bang ci ziam ci le, Jesse tate khat. Saul dei nawn ngawl khi, tua hi ciang tate khat kumpi tu na teal. Na teal tu sia, Jesse tate tu hi. Jesse pai sak in a, tabang tabang hi na, ngan ngaw in a, puai bawl in a, thu ngen in a, tua zawk ciang sam ci. Samuel na son bang lian bawl sia na, Jesse i tate sali a nei sung pan luk te, a lian na thiat te pai sak. Pai masa sia pai zawk ciang a lian bel sia, Eliab. Eliab a pai ko ciang a, Samuel na et ciang a mel hong pa hin hen pai. Dong kilawm lel, kumpi tu dong ma kilawm, pa ma sa pai lel hi ciang, hi sia teal ong ei, ci pai. Sathau noi nuam lel. Tuanlai kumpi a teal te sia, thiampi te sathau noi, piang te mong hi ciang. Hi thei le, ama thu bang hi le, Eliab ci sia sathau noi nuam. Ci sia pai, hi sia kumpi tu kilawm ei, a mia pai ne le, ci in a, teal pai nuam lel. Tasia ciang, Pathian na bang ci ziam ci le, no na mihing te na a pua sang en nu hi. Kei ka en sia thin sung hi. Tua te ngawl. Tua ciang sia teal ngawl. Tasia ci zawk ciang a, a ni na sia Abinadab ci, a thum na sia Shammah ci. Khat zawk ciang khat, Samuel na teal ton tung la ai ya, Pathian teal pe ma. Kei teal ngawl. Luk teng khat zawk ciang khat pai sak sia, Jesse tate luk, tangval cing teng, pasal cing teng. Kumpi tu zong kilawm hi ve ma. Hi. Ahihang na, Pathian na teal ngawl na, hi teng teal ngawl hi. Jesse lungmang, sorry, Samuel lungmang. Samuel lungmang, Jesse zong. Pathian na sa mong hi ciang, a dang om nawn ngawl le, tate a dang om nawn ngawl le? Jesse zong na bang ci ziam ci le, khat om lai hi ve. Tasia sia tuu cing hi, a dui sung ah. Ngan cing om, tuu cing om. Khat om lai hi ve, a ci sia kumpi tu sia, Jesse zong na a tate sung pan a, a u pa teng bek muang ma. A no bel David sia muang. Lam en ngawl het lel hi ve maw. U te om lel hi ci, u te zong khan cin, khan cin sia zo, hi cing sia zo, hi ciang tasia ngaisun hi. Tasia ta na, kum mo pa a khat om lai hi ci ciang, do le ma sam tan ci. Sam. A sam ciang, a cen hi sia hi ci. Hi sia hi, a ci bang ma, Samuel zong na a sawl bang ma sathau a noi ciang na, David sia Israel te kumpi suak hi ci sia ni te hi. Hi sung sa na pi sia, Pathian na a pua sang en ngawl, i ngamtat na, i dui hang na, i kampau na, te dong en ngawl, i thin sung tak ma hi, ci sia a masa pit na kan na son nuam hi. Tua zawk ciang na, Pathian i zo na a piak thum te son tu kan na, a khat na, David ma zo na, ngal zo na pia, ma zo na. Hi na David, Israel te i a ngal ci pha bel, a ngal lian bel sia, a thuak lau bel sia Philistine te hi. Philistine te sia a mihing zong tam, tua ciang a ngalkap sang khawng zong a, ngalkap siam khawng tam. Hi na Israel te zong a khawm ba khawm ba. Mual lang le mual lang pan a, a kipang niu niau. Tasia sung pan a, Philistine te i a ngalkap hang bel sia Goliath. Goliath lian im em, a thatang zong lian, ngal sung zong ah a tui chung ti dong he maw, experience tam tak nei sa. Hi ta na Israel te khat ma zong na na. To ni ci, zing sim to ni ci. To tanmi Goliath na, no na khat hong kuan tau. Hong kuan tau, na nong zaw le, noma khut sung om tu khu hi. Kei kong zaw le ko, no no sa ko te khut sung om tu ni. To tanmi zing sang au tu ni. Zing khat ciang a, Jesse na a tapa David sia, tuu cin na pan na, na u te an puak tan ci. A u te thum, in ta a min son te, Eliab le Abinadab le Shammah ci ta sa. Ngalkap pi cing hi au le, ngalkap siam ma, ngalkap muan pi. Hi na na u te an puak tan ci na, David sia an puak sak. Bang vai ta lai ziam ci na, an a puak sak bek hi ngawl na, bang bang ta na om ziam ci dong ong en ku tan, ong son kik tan ci. A pa na vai ta lai. David zong pai cin a pai ciang, a thet ciang a, u te an pua tu pai ta, an a piak lai ta lian, a chia kong maw lian. A yang, bang awsa ziam ci le Goliath in, Israel te hong nap le po tau. A kua kipan tu nu ziam, a ci ciang khat mama zong kipan ngam ngawl. Saul zong kipan ngam ngawl, Jesse tate David u te, Eliab a ci, Abinadab a ci, Shammah a ci te, khat mama zong kipan ngam ngawl. Tasia ciang David a thin sung su hut. Thin sung hut do ve David na. Hisia bang hang kihta ni ziam. Keima do khi. Tasia ciang a u te, bang na nang hi sung nong pai sia ngal kisim na en nong pai. Bang hang hi sung pai. Cia kik in. Bang nong ni ziam, ci lai ni. Ciang Saul na bang ci ziam ci le, nang sia patang no kai lai ni. Goliath sia a let tawm ngalkap sung ah kum tam tatak experience nei sa. A bai koi bangbang ma do. Goliath na, sorry, David, do tu khi. Ka tuu cin lai ta na, sahang zong, humpi zong, vompui zong, Pathian na cha na um pi a, a kam pan. Keima do, ci ma ve, tasia ciang Saul na, o, ahile, nang pu na, tabang le pai, ci sia na, Saul in ama van teng, a ngalvan teng bang, a lukhu kipan, awmdal kho bang kho teng tua lia blo sia, kong sawm li kho ngit. Tasia teng tua lia blo ciang David sia tung thei nawn. Hi teng tu pi bo kul bo ci teng sut kik, sut kik sia na David na bang taw do kipan ziam ci le. Lui pan na, luang pan na suangtang nga le, saili ci tu hi, amate saili, tua te bawm, ta sing khat tu mung, a bawm lai, ta tua, ta vik, dan hi, tua te khat, ta sing taw kuan sia na, pai sia ta do. A kuan ciang, David kuan ciang, Goliath na bang ci ziam ci le, nang lia lua kei do tu kipan ni ziam. Na sa sia bang, vacik te neak tu ah hong bot tu khi, a bang hi lel ni ziam, ci awksan sa ni. Goliath awksan ciang David na bang ci ziam ci le, nang na hile na ngalhiam te, na tei te, na thau te, na thal te, tua te taw nong do sawm hi. Kei kong do tu sia Pathian min taw kong do khi, ci. Praise the Lord. Amen. Pathian min taw do khi. Satan bang ngal i nei le Pathian min taw, Pathian min taw i do le zo la. Tasia bang ma David na kuan sia kuan do sia na ahiva Goliath sia ding om hi tu ahiva mal khat khan la ding ding tu hi maw, a hi a kuan ciang kinai mi, kinai mi ciang David na kuan ke diang sia. A tal kha ciang, a tal kha hi ciang David i ha na hile, a tal kha hi ciang a nung sang thal puk tu hi. A lai sang thal puk tu hi va ku lam bo. Tasia hi ciang a zosak sia Pathian. A zosak sia Pathian hi. Ta na zawna a nei sia Pathian hi, David ko. Tua in ma na ngal zawna tu, doai bang po ngal i zawna tu sia Pathian i tha, Pathian i tha na tu hi ci sia Samuel masa alian 17, aneu 45, 47 sung vekpi na en sawm le na. Pi ko te hi ci sia ka son nuam hi. Tua zawk ciang a ni na ka son nuam sia bang Gideon. Gideon sia na, Gideon le a ngal zawna thu. Gideon nuntak sung sia bangbang ziam ci le, Israel te sia Pathian thu mang ngawl uh hi ci. Amate uh ukawk ngamta, amate uh ukawk om hi ci. Tasia ciang a Pathian na dan pia sia bang dan pia ci le, Midian a ci te na uk sak. Midian a ci te na simsak, dosak. Do a ciang kum 7 sung. Kum 7 sung uk ciang a Midian te sia mi lo pe ma sia a lo sung khong an khong laksak, a sum khong vawtsak, do uh khong vawtsia. Te te Pathian na a mite it hong hi ciang a, a tealsa a mi, ama mi ngat tua it hong hi ciang, hong tealna no khat sia na, min sia Gideon ci sia kung ah, hi te na mite na na tan kik vale, na na kik vale, na zo kik vale. So te mo. Kong hu tu khi, kong pui tu khi. Ahihong Gideon na bang ci ziam ci le, kei sia Manasseh minam sung pan, ka be uh te zong, ka be sia minam Manasseh sung pan koi be te sia mual lian bang ma hong he ngawl te. Tua zawk ciang koma family, koma innkuan sung, hi ma sia zong na he, inn mai sia neu sung, family khat sung pan. Tasia sung pan zong kei sia bangma hong sim ngawl, hong sim sia hong hi ngawl khi. A koibang in hong hi ziam, do khi, do khi, ni le. Pathian na bangsia sim ni. Zawna om lo tawh nawn lai. Om lo tawh nawn lai ciang bang ci ziam ci le, Thukhenna alian 6 sung, aneu sung lo te. Tasia sung sia a neu som tu sali na. Ze-et hot hi. Pathian na a takpi ma hong sa takpi te tu ziam ci ze-et. Bangbang ze-et ziam ci le tuumul pol khat sia a lo sung ah koi. Ze zan ciang in a tuumul pol khat a koi teng sia, a tuumul teng kawt hen a, a lei ko hilhial na zingsang te ka mu le kipan. A zingsang te et ciang a tuumul teng sia ko hilhial takpi sa, a lei kawt. Te sia te awi he um lo a nge, Pathian na hom pui he ci le pa ka sam na um lo pe a mo lai. Um lo pe a mo lai sa, khat pe ma Pathian na hong he so lai ta na. Zing ciang na tuumul ma ka koi tu. Te ciang na ka tuumul koi teng sia na ko sa hilhial tu. Ciang na a lei teng sia na ko sa tu. Te sia tabang na a piang na ka um tu ci la le a. Pathian dong san sa ni maw. Ze sa ci dong ni. Tabang hi le, a zingsang ciang na tuumul teng sia ko da, a lei ko hi le la ni ci maw. A le la mi na. Tuang tu mai na. Hi na te sia ciang na ama kipan sia, kipan. Do tu, Midian te do tu. Do tu ci ngai sia. Te sia ngaisun na, te sia a zo tu sia na tu le ngalkap khom, ngalkap khom. Ngalkap a khop sia a bang na pai ziam ci le, tu ku le tu ni. Tu ku le tu ni a pai sia na, Pathian na paupui la. Pathian taw ma te tu dong tawntung. Hi dong na Pathian ku ma paupui tawntung. Thu son tawntung. Hi na tu ku le tu ni pa, Pathian na bang ci ziam ci le, mihing sa, Midian te sim tu ku ma khia mi. A lau tha pol khat teng sia cia sak. Te sia cia, a lau tha teng, ko teng lau miang, ngal sim tu ki ta, ko teng lau miang, cia kik o, cia la. 22,000 sia cia sak ni sia, tu 10,000 ta lai. 10,000 ta lai, teng taw Gideon na te do kipan. Te ciang Gideon na, tua le, Pathian na bang ci? Tua le, hi teng lom tam lei lai. Hi teng taw do le te, do le te, Israel te na, ko ma tha tang taw Midian te zo ci ta tu. A zo sia keima ka hi man na, keima zo, kong zo sak hi tu hi man na. Mi 300 teal ta. Mi 300 na teal tu sia bangbang a teal tu ni ziam ci le, lui ah paipui na, lui sung ah paipui ci ciang na. Tui ne, tui ne sak in ci. Tui ne sak ciang na, ui te a bang na tui luang sung ah, a lei taw tui a liak teng la ya in. A khut sung ah tui bang lai na, a ne teng chi lai ci. Ta sia la, a sol ciang na, mi bang la, Pathian, 300 pai. Tu 300 taw do. 300 taw do in na ci bang ma. Pathian na ki son li, son li, le na Pathian sol bang na, a do ciang na, a do na van sia bang teng taw do ziam ci le. Tham beal khat. Ciang a meisip, meisip ci ciang meilai, mei bawn na, ei kam tu kong mei lu zak, meisip khat tek. Ciang a lemle khat tek. Teng teng taw sim sia 300 sia 100, 100 khen sa. 100, 100 khen sa a, Gideon le 100. Ama tu kong kong, a dang 200 te tu mun dang kong ma te la. A bangma piang hi bo. Tham beal sa tham sa. Ciang a lemle tum sa, meisip tuai sa. Ciang bang ba au lem ciang Topa tu le Gideon tu namsau khat ci au sa. Teng teng au ciang a, a mi te, a ngal te sa amate teng amate teng sa lau le lam sa, ki that khu, ki puak thau khu, ki that khu sia. A ngal te zo ki le. Te sia na, ngal zaw na tu a, Gideon in Midian te a zaw na tu a, mihing hi ngawl, Pathian zo sak hi, ci sia na mu te hi. Tua zawk ciang a thum na, David na ngal a sim tu ciang na dong ve tia, Pathian tu dong ve tia, ka sim tu ziam. Philistin te a sim tu, Samuel 2 na, lian 5, neu 19 sung en na hi la. Pathian tu ma Philistin te ka sim tu ziam, ci dong. Sim in ci. A neu kul le thum na en na hi na, ka sim dan, a sim dan tu zong eima in mawk sim hi ngawl na, a sim dan tu Pathian na hil. David na bang ci ziam ci le, tu na ka sim tu ziam, a kap tu ki kipan tu ki, ci ciang Pathian na bang ci ziam ci le, tua na om na sang pan a pai heak in a, balsam a ci na thingkung sang pan a kot in a, tua sang pan a pai ci. Tua sang pan a pai ciang a na no ku la li na sung ah, a thingkung tung pan a ngalkap te khon nging sia za sak sia sua sia na, a ngal te Philistin za lau in lam za amate cang na tua do. La we maw a thum vei na. Pathian hong ompui na i zaw na hi. Pathian zia i ci sia Pathian hong ompui na. Pathian i suang a Pathian i muang i le, hi le i tung ah i lel tu khat zong om ngawl, a bang ko a kua ko. Bang ngal ahizong, bang sakan ahizong, i zo le tu sia Pathian tha hi ci sia hi, thu thumna. Tua pan ka ton na hai lak le hi. A thumna ngal lel. A ngal lel te, mi ngal lel te, bang ngal lel ziam cina. Pathian zia nei ngawl hi manna ngal lel min thum thu i son tu hi. Sapit bel in ta ka ci sia bang manna Saul thu hi na, Saul sia sia Pathian in Israel te kumpi tu a teal sia hi na. Saul teal hi na, a Saul a teal sia pa sia sia ama in na seam ngawl, nasia khat seam ta, bang seam ta ziam ci le, ngal sim tu ciang a, Philistin te mai ah, ngal sim tu kithawi sia na, Samuel, tua laitak hun a thiampi sia Samuel. Samuel sia mun khat pai sia na, a thet tu hun a theng ngawl in ciang, ngak zo ngawl sia. Ngak zo ngawl in ta na, meihal biakpiakna le, biakpiakna nam ni sia, Samuel thet ma meihal biakpiakna le kipawlkhop biakpiakna a ci sia Samuel thet ma ama in le ama thu vawt. Ama thu vawt sia na, ama thu vawt ciang Pathian a thin-uk mama. Tua laitak lian Samuel theng. Samuel in, nang bang vawt? Na vawt maw, na vawt maw lian, ci pai zo. Na seam maw, na seam maw, ka maw ni ci. Tasia na bangma ci zo. Nang in na Topa thupiak pan ngamtang maw ni hi ci a, Samuel in mawsiat. Na nasep sia maw mama, na sep ngawl tu seam ni, ci. Tasia Saul sia Samuel in mawsiat. A mawsiat bek ngawl a Pathian thin-uk hi manna tua ni pan kipan sia, kumpi za sia Saul tung pan sut hi na, David in tu sia, tu sia tu hi. A nina, 2 Samuel sung ma, alian 6 na sung i en ciang a Philistin te in thukham thingkuang a ci sia sia, amate in a zaw ciang a, thukham thingkuang sia Israel te thupisak mama hi ciang a, thukham thingkuang sia sia a laksak tu sia pan ciah tu. La ciang a, Philistin te in Israel te zo ciang a, a zaw zawk ciang a, thukham thingkuang sia sia lasak, sim, nga sak. Nga na, a nga zawk ciang a thukham thingkuang sia a koina papo ah, khua kong ta thiang pul mama hi ci. Khua khat ah koi le, tua kong thiang pul mama hi. Khua khat ah khin le zong, tabang ma. Tasia ciang hang Philistin te thukham thingkuang sia sia dei mama nawn ngawl hi. A dei mama nawn ngawl tasia na kuang sia sia dei mama nawn ngawl. Dei mama nawn ngawl hi ciang a, bangma ci ciang Israel te in a thukham thingkuang hong lakik, tam suan Israel lakik. Lakik na, lakik ciang amate in bang taw pua ziam ci le, khui leang tung ah pua koi ciang na pua. Tua le a puak le, Israel ngam suan tu a puakik le, a khui leang, a khui te lu tu lui ngam hi ci. A lu tu laitak, thukham thingkuang sia tak tu a kithawi ciang, Uzzah ci khat pai na, a thukham thingkuang sia len, len kinai ciang, a letna ma, tua mun ma, on the spot ah thi, ci maw. A ciang tua, 2 Samuel alian 6, 6 le 7 na sung ah. Alian 6 sung ah thi hi ci. Tasia ta na, Pathian thu, Pathian i nasep, thiampi te nasep. A thukham thingkuang te tasia sep Pathian na, thiampi te nasep tu sia sia, Uzzah in sai te na, ama ka lau ve, a ngaisutna, ka en ma ciang ma, a tak tu lau. A thukham thingkuang sia tak hen hi le amate Pathian omna ci ngaisun hi ciang, a lau hi le, a zangna, tasia let ciang a thi hi ci sia zong, te na sai la, tu na la sai. A thumna, Israel mite, Jerusalem ngam, Israel ngam. Canaan ngam a tum tu ciang a, ngam khat, minam khat zawk ciang minam khat sim a, khua khat zawk ciang khua khat sim hi maw. Pil lak Jericho khua ci khua sia sia khua lian mama khat, khua limci mama khat, khua minthang khat hi na. Tasia sia a sim ciang zo hi. Zo hi, kisam na. Tasia zawk ciang a simkik khua, Ai khua ci sia sia khuano mama khat hi le hamna tasia lel lel hi. A lel ciang bang thu hi thong ziam? Bang Jericho khua zong kizo a, Ai khua bang a zo ngawl hi. A hang om tu hi, ci a kikan ciang a, kikan ciang a bang ziam ci le, Jericho khua a sim lai na, kuama kuama in van la thei ngawl tu nu hi. Bangma la thei ngawl tu nu hi, ci a Pathian in a sawl te, a la. Ai khua sim ciang hi le na la, a kul lau, ci Pathian in a masung sawl na. Jericho khua sim ciang bangma la ngawl tu ci a, Ai khua sim ciang, Ai khua sim lel a, a lelna hang sia sia La heak un, bangma la heak un a ci sung pan na, a la pa khat hi ci. Te sia, Joshua alian 7 sung ah en a hi le. Ni sa tu sa, mihing khat na, Pathian thu, Pathian kammal zang ngawl, mang ngawl a hi man na, thu piang hi ci, te la hi man na. Judah nam te sung pan na, amate a tribe, a minam, minam om hi maw. Israel minam 12 om te la. Judah nam te sung pan na, Zerah ci sia te sung pan na. Amate tu lai bang te, secret ballot ci na. Lai me maw, lai me te lo, ki zong sia te sia tu. Tua te bui te tung, tua te bawng te tung tu. Tua zawk ciang na, tua te sung pan zong na, Zabdi ci innkuan te family sung ah, te la. Zong sung sa kha sang ciang na, Zerah i tapa hi Achan tu. Achan tu a tu ciang na, Achan tu. Tua le na ngamtatna bang ziam, Pathian tung na mawna khialna bang ziam ci dong ciang, puan thamman khat ka mu a, iplah ka hi man ka la. Ciang na kham tum khat ka mu a ka la, ngun ka mu a ka la, ta ding tua ka hi. Excuse om na mua. Pathian kammal bang a nung ka mua ciang excuse om nawn ta na. Bangma ki vawt ta nung ci la. Achan le a innkuanpui te le, a neisa a lamsa te, ang ko a nganno dong ah, khua puasang ah pai pui na, den a lum na ki hal. Ama zong. Tua hi man na, Pathian i sep na. I bawl, Pathian thu i man ngawl hoi na, i tung bek hi ngawl, eima tung bek hi ngawl na, i innkuanpui te, i tu i ta te, i u nau run na. Tua ei hi, ci sia sia, te kha sa khat, ei hi, ci sia sia. Sum no mi thuak hi na, tom na sang. Tua hi man na ei te, Pathian zia taw i nuntak, tua sia Pathian taw i dong. Tu ni dong na i khualpui, i khual zong kum khat hong cing tu. I khual ni ciang na kum khat cin na hong ki vawt tu. I nasep sia sung ah, Pathian in hong ompui dan, Pathian ki ko a, Pathian tung thu ki ngen a. Thu ngen ngawl zong om tha phial zong ki ngen a, tu ma zong hin nuai a. Nipi ni ni ni, thu ki ngen ba teng ko pawlpi atu, pawlpi sung om mi theampo atu deisakna thu ki ngen taw, tung sia Pathian hong sang ngeingei. Hong sang ngei na ei, hi sung mun bang sia, a tung bang sia. Eima zong ki lamen ngam tha thang ngawl. Sa thum taw ka ki kup ku khat, sa kum khat i cin zo, thiang biaksang lam bang, a ci ka taw, ci khawng, ngaisut te sia. Ei ngen zong kul nawn, Pathian a bel a lu lu hong paipui hong tonpui le, Pathian thu i dong, Pathian taw tonpui a hi le Pathian in na theampo hong zawpui taw, na theampo. Ei sep tawm kul nawn, ei vawt tawm kul nawn, ei sim tawm kul nawn na, ama lamdang la kong thong tu hi, ci sia sia mu thei hi. Tua hi man na John alian 4 lo so, alian 4 na a sim sia so. Jesus mama na kei i an sia, hong sawl pa i thu ka nit tu le, hong piak nasep ka zo tu hi. Topa Jesus mama zong na, kei ka sep tu ci sia bang hi le ci, hong sawl pa i thu, a pa Pathian thu ka nit tu le, ka an sia lai, ka an sia sia, hong sawl pa i thu ka nit tu le, hong piak nasep ka zo. Ci lin len me Topa Jesus. Te ne te an ko hi kam nang na, tu ni na ei. I vekpi tung tu sia, tu ni hong pai teng, hong pai teng hol teng so. I thupi i he. Topa Jesus ka an sia sia, ama hong sawlna, ama thu ka nit na, hong piak nasep ka zo tu hi, ci bangma na, ei te zong Pathian hong piak nasep, pawlpi te hong piak nasep, sia i zo tu na. Sa i na hi. Be ma na ka, be na i ta ka ci bangma na. Ka sim nop sia bang ziam ci le tu na, Philippi alian 2 aneu 4 pan 8. Noma i kinsak te bek ah thinbot heak vun a, khat le khat i kinsak te zong kinpui tavun. Christ Jesus i a nei thinbot na nei tavun a. Ama in Pathian pianzia nei ngeingei a hihang, Pathian taw kikim na pin zo thong vawt hi. Tua hi ngawl zaw in ama hamtang a neisa te bong siat in, naseam pa lim la hi, ama in mihing bang in piang a, mihing lim in kilang hi. Ama in kiniamkhiak a, a thi na tu thinglamte tung dong ah, thina lampi tawn. A thi dong kiniamkhiak na, a thi dong na thina lampi tung tawn hi ka le, a pa i nasep a zo dong seam pa hi. Tua sia tu ni na ei te zong na, tua sia na mu na lai na, Topa Jesus sep bang, Topa Jesus kipiak bang, kipia tu le, Pathian i dei bang, Pathian thu dong, Pathian i kuai bang, Pathian sawl bang i ngamtat tu sia, Topa in hong dei hi, tua sia kong son hi, a za ngai theampo Topa in thupha pia tahen. Amen.